Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Oke, jadi di video kali ini beta mau nge-share par tamang-tamang dong dengan tampilan yang baru. Jadi kemarin tuh ada yang bilang, "Bang, potong rambut sedikit napa?" Ini su potong ini. Kumis juga su potong. Jadi video kali ini beta bikin video dengan tampilan yang berbeda, mama ya Allah. Hitamnya aku sampe testa ini dia putih. Tuhan. Gawat. Oke, jadi video kali ini beta mau berbagi, mau review par tamang-tamang samua. Seperti apa? Sesuai di thumbnail, tamang-tamang dong bisa lia, sesuai di thumbnail. Seperti itu. Jadi kali ini beta akan review mic termurah, terkecil, tersuper super kecil, termurah yang ada, yang beta punya. Oke, mungkin siapa tahu tamang-tamang dong berminat atau tamang-tamang dong yang hobi-hobi bikin apa ya? Ah, bikin video mukbang bisa pakai, dan masih banyak lagi. Beta juga kadang-kadang pakai akang, kalau teman-teman dong lihat lebih jelas. Di sini beta cuma mau berbagi par teman-teman dong samua. Ada yang tanya kan, "Kak, itu kalau record di rumah itu pakai mic kayak bagaimana?" Oke, jadi kali ini beta akan nge-share par tamang-tamang dong mic apa yang beta pakai kalau beta record dalam rumah kayak begini. Oke. Cuaca seng bagus, jadi katong seng bisa bikin video-video di luar. Ada hujan, badai, panas, mame, tsunami samua. Tapi yang baru mampir di channel ini tuh, jang lupa klik subscribe. Kalau mau lihat beta pung video-video berikutnya lagi, jang lupa klik subscribe, kas aktifkan lonceng. Kalau kamong suka video ini, nanti jang lupa like, tunggu, jang like dolo. Kalau kamong baru nonton tuh, jang like dolo. Oke, nanti nonton selesai di akhir video baru kamong like kalau kamong suka video ini. Oke? Oke. Tak perlu basa-basi lagi, katong masuk ke videonya. Oke, tapi beta bagian beta pung tampan nih. Hi, hi. Tampan masih jomblo-jomblo, oke. Bruh. Yang jomblo-jomblo boleh merapat kita bersama-sama. Oke, jadi beta pung mic itu seperti, sebenarnya beta su bali lama, cuma beta balong sempat review, balong sempat bikin video unboxing. Jadi, mic-nya itu seperti jing, jing, jing. Ini. Sekecil ini mic. Oh my God! Wow! Nah, ini yang biasa beta pake kalo beta biking konten di rumah. Nah, ini akang pung mic, clip on. Oke. Ini akang pung, kaya beta pung kumis kamareng akang pung panjang. Deng akang pung kabel ada berapa ini? 1 meter kapa? 1 meter lebih. 1,5 meter. Astaga, orang telpon, guys. Oke, katong lanjut. Tadi ada beta pung my brother telpon. Itu ada kiriman paket, paket, ada kirim paket. Jadi, akang pung mic seperti ini, tamang-tamang. Kalau ada yang tanya-tanya, mic apa yang biasa beta pake di rumahan, ini mic yang kaya begini, clip on. Super kecil, guys. Ini cocok par apa e? Yang tadi tu bilang video-video mukbang, ini jua beta kadang-kadang biking par cover lagu lai, kalo seng salah, iyo, kemarin beta ada iko lomba spesial Ramadan itu, beta cover lagu, beta pake mic ini, akang pung hasil lumayan bagus. Itu bisa cek di mana kemarin tu akang pung konten, akang pung nama channel tu seng tau apa. Itu ada beta di situ lai. Baru di situ cuma dong suka beta pung kumis tu. Di situ dong komen, "Wih, kumisnya keren, kumisnya keren." Dolo, skarang seng ada kumis lai. Jadi akang pung mic seperti ini. Ini kemarin beta bali di MCM, kalo seng salah, iyo, MCM 80.000, tapi kalo di online itu, akang pung harga bervariasi, ada 9.000, ada 11.000, ada 20.000. Itu akang pung harga bervariasi. Kalo kemarin beta bali di MCM di Ambon itu 80. Lumayan murah sih, sampe 100.000 kan. Pokoknya bagus lah ini. Beta review par tamang-tamang dong akang pung. Tapi di sini salah satu kelemahan dari mic ini seng kaya beta pung mic kamareng, kalo tamang-tamang bisa lia. Nah, ini ada cuma satu, dua, dua garis. Sedangkan beta pung mic kamarin itu tiga garis. Jadi ini seng bisa langsung colok ke HP. Jadi perlu alat tambahan bagitu. Tenang, nanti beta akan kasih tau lai. Alat tambahan katapel. Ini splitter U ada yang model kabel, ada yang kayak begini, tapi beta bali begini karena ini murah, guys. Ini kemarin beta bali di mana? Pasar Mardika kah? 15.000. Yang seng tau Pasar Mardika itu ada pasar, salah satu pasar terbesar di Kota Ambon. Ini. Jadi, ini baru ada, nah, garis satu, dua, tiga. Kalau garis dua seperti ini, tamang-tamang dong bali cuma garis satu, dua itu, seng bisa langsung colok HP. Jadi, harus perlu ini, bali splitter U yang akang pung garis ada tiga ini. Nah, ini baru bisa colok HP. Jadi, beta record sekarang ini, beta belum, beta seng pake mic tambahan apa-apa. Beta cuma pake mic bawaan dari HP. Oke, jadi ini tuh ada akang pung gambar sebenarnya di sini. Ada di sini gambar mic, dan di sini nanti gambar earphone, headset, headset. Jadi nanti teman-teman tinggal dong colok. Di sini ada gambar, kalau teman-teman dong bali baru, ini beta bali su paling lama, jadi akang pung gambar su pudar, su dokar lai deng akang. Nah, jadi teman-teman tinggal colok bagini, nanti akang pung hasil kaya bagini. Biasa kalau ini tuh beta biking konten prank. Nah, kemarin beta biking konten prank tuh, beta pake ini lai. Teman-teman dong bisa cek beta video-video prank di video-video sebelumnya itu, beta masih di Ambon, beta ada biking-biking konten prank tuh. Nah, teman-teman dong bisa cek di situ. Kalau yang mau nonton beta video-video prank, beta pake mic ini, biasa beta pake. Oke? Jadi, beta mau colok supaya teman-teman dong dengar akang pung hasil. Biasa itu. Akang pung cara pake simpel. Teman-teman dong su coba kan, clip on? Tong pake dari luar su. Ini ada akang pung penjepit-penjepit. Biar nanti, saking kecilnya itu, kalo katong biking konten prank, orang seng sadar kalo katong sedang record, begitu. Oke, jadi seperti ini akang pung tampilan, tunggu ana colok dolo, ya. Ya, jadi seperti inilah hasilnya. Sebenarnya, tunggu. Ada satu lagi yang kurang. Sebenarnya itu ada akang punya penyaring suara di sini, tapi cuma tadi beta cari seng tau di mana akang su lari. Jadi beta seng perlu penyaring suara karena cukup di dalam rumah. Ini akang pung hasil seperti ini. Cek, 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 cek. Teman-teman bisa lihat akang perbedaan kan? Akang pung suara tuh lebih jelas. Cek, cek, cek. Satu, dua, tiga. Oh iya, deng beta bingung. Kenapa kalau orang cek mic itu, tes mic, tes, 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 satu, dua, tes, satu, dua, tiga, seng empat? Cukup satu, dua, tiga itu seng tau dong, seng tau hitung ka bagaimana? Teman-teman kan pasti pernah dengar tuh. Cek, cek, cek. Satu, dua, tiga, satu, dua, satu, dua, tiga. Begitu sudah itu. Seng satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10 sampai 100 ka. Supaya cek kualitas mic bagus ka seng. Cuma satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Aduh. Coba satu kali satu orang pu inisiatif cek mic itu hitung sampe 100. Eh, keren. Nanti kalo ada yang kaya begitu, tag beta di Instagram @latifkelwow20, oke? Follow @latifkelwow20. Jadi mungkin sampe sini beta pung review mic ini. Akang pung hasil, teman-teman dong bisa lia akang perbedaan sandiri. Teman-teman dong bisa biking konten-konten rumahan par konten-konten kreator yang pemula bisa bali mic kaya bagini karna saking murahnya di online shop cuma 9.000, guys. Akang pung harga bervariasi, 9, 11, 12, begitu. Kalo di online shop, tapi kalo di MCM tuh kemarin 80.000. Iyo, 80.000. Terus tambah akang pung splitter U 15 ka 20 tuh, taruh 20. Jadi ini mic sama splitter U, teman-teman bisa dapa hasil yang bagus. Oke, mungkin sekian dari beta. Kalo teman-teman dong suka, jang lupa klik like, jang lupa klik subscribe, supaya dukung beta pung channel terus berkembang. Terima kasih par samua, terima kasih banya-banya yang support beta su sampai 1.000 subscriber. Terima kasih. Mungkin karna komong beta terus semangat par berkarya. Oke? Sekian dari beta. Salam saudara. Katong masih tetap saudara.